Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamey? Araŋ wane ɲa kuma sina day no, Oumar Harouna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, da ni gan dalla-dalla, iri kande araŋ se application kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Alwaati fo go no kaŋ ni ga bankaaray day, ni ga ni mudun day, amma ni go ga ceeci taamu kaŋ cine ni ga dake bankaaray din boŋ kaŋ ganda ni wane kwaayo da muduno kaŋ day kaŋ i ga koy care banda. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri kande araŋ se application kaŋ ga ni no daama, waati kulu kaŋ ni ɲumay, ni ban da ni wane soola te, sohõ a cine ni se taamo daŋyaŋo, ni wane application din no ga fisar ni se taamu kaŋ ga te ni wane bankaaray banda ya-cine. Wala binde baa bankaaray neera koy do no ni koy, ni ga hin ka bankaara daŋ ya-cine, ni ma application, ni ma goy d'a, ni ma di ni bankaara din ganda taamu fo no ga hagu care boŋ. To, inshallah, application wo-din no iri ga cabe araŋ se iri wane hunkuna video ra. Iri ga bay kaŋ application wane, boro fooyaŋ ga miila hala ba a si no, a ga boro boobo no maamaaci. To, inshallah, araŋ ma iri gan dalla-dalla, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application wo télécharger, da mate kaŋ cine araŋ ga te ka goy d'a. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra mo, iri ga ŋwaaray ni ga alfan da hunkuna ga ti ni wane chaîne wane ra ka sintina. Da ni mana naŋ iri se abonnement, ma naŋ iri se abonnement. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka-koy-sinay se ngey wane WhatsApp group yaŋ, Facebook yaŋ, Telegram yaŋ. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di day, nangu kulu day kaŋ, nango kaŋ waati kulu iri ga doona kaŋ iri ga application télécharger, iri ga furo iri wane Google Play Store ra, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ga koy furo iri wane Google Play Store ra, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Waati kulu kaŋ cine ni furo ni wane Google Play Store ra, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga ne recherche, ma ka ma hantum, mate kaŋ ay go ga hantum wo ni go ga di. Kids. Kids. Mate kaŋ cine ni di hantumo ne feeri ni se ya-cine. Ma lancer ya-cine. Za ni lancer ya-cine, ni ga di kaŋ application wo, a wane mo hara ne ya-cine. Sohõ iri wo kaŋ déjà iri na application wo télécharger se, araŋ ga di application wo, a si cabe iri se installer, a ga cabe iri se kaŋ open. Sohõ araŋ ga di application wo, review, araŋ ga di boro million fo da dake beene no na application wo télécharger, ya-din ga araŋ ma bay kaŋ application no kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Inshallah, application lien wo iri ga a gisi araŋ se description wala comment. Da ni guna noodin kulu ni ga di a. Nangu kaŋ iri ga video maayo daŋ, inshallah, iri ga application lien wo gisi araŋ se ganda, iri ga kambe ize boora se a ga, inshallah. Ok, mashallah, sohõ iri ga fatta ka koy iri wane cellulaire écran wo boŋ ka araŋ cabe application. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, waati kaŋ cine application wo télécharger, application wo wala mo hara ga fatta ni se ya-cine, sohõ ni ma furo a ra ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. Iri ma hin suuru kayna. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, za a to ga feeri ni se ya-cine, a ga cabe ni se, mate kaŋ cine ni go ga di, alaamo kaŋ a go ga te ni se neewo ya-cine, araŋ go ga di, a ga cabe ni se ya-cine. Sohõ iri wo, araŋ go ga di, sohõ iri wane écran wo feeri, araŋ go ga di, araŋ ma di kaŋ iri ca neeya, araŋ ga di kaŋ taamu si a ga. Amma sohõ za iri to kaŋ iri na application wo-din daŋ, sohõ araŋ ga di, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, a na taamu daŋ iri ca ga ya-cine. Araŋ go ga di wala? Araŋ go ga di ce, taamu si a ga ya-cine. Amma sohõ kaŋ application, sohõ iri ga choisi, mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine no ni ga te, ni ga goro, ni ga ni ce ɲootandi ɲootandi ya-cine. Sohõ da ni di taamo din mana te ni se, ni ga candi kande taamu fo ma ka bindo ra ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Ni ma guna taamo ne mo ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Nga mo, da ni di wo-din mana hagu nda ni ca, ni ga ye ga candi ka koyne. Da ni di wo-din mana hagu nda ni wane bankaara, ni ga ye ka candi ka afo do nga mo ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ni di wo-din mana hagu nd'a mo, ni ga ye ka candi ka afo mo do ya-cine, ni ma hin suuru kayna. Kala day ni ma choisi waŋ kaŋ ni di day, ni wane bankaaray kaŋ ni daŋ, waŋ kaŋ ganda koy care banda, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ Mate kaŋ cine araŋ wane day application ra mo boro ga hin ka taamu yaŋ day, ni ga hin ka day ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ iri ma hayo wane. Mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane ca, iri sinda taamu kulu i ga. Sohõ araŋ ma hin suuru ka di, sohõ araŋ ga di application wo ga taamu daŋ iri ca ga, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Iri ma hin suuru kayna. Mate kaŋ cine araŋ go ga di application, nga no a na taamo daŋ iri wane ca ga, mate kaŋ cine araŋ go ga di. To, inshallah, mate kaŋ cine iri ga te kaŋ te no, kala iri ma ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.